Ngene xirisiya yi, honti maxa, ngenta hari bane sorona xada. Kebiri, nga nda bugu yere xanta ho torona xay. Na buri ne ke a ganda yi, a hayge, ira toxono. Ara Makka toxida, ari Madina. Allah faren da ti ga sallallahu alaihi wasallam, Allah faren ti, "Ni'mal abdu Suhaibun walau lam yakhfi Allah lam ya'sih." A kene digan kore. A ti Allah komen soro ke nga nya Suhaibu ya. A ti Suhaibu hari gindai a ganta kanna Allah yi, anta Allah kutana. Ke digame wureni mani, hara nga nda Allah kannen kata baka Suhaibu ya. Aranta kata Allah kutana. Ken wureni maniya, Suhaibu Allah batiye, ken ni Allah kanuye ɲe. Arjanna ta maye he, jahannaba kanne he. Ken ɲa sabuni, hara nga nda hoho ɲa, aranta Allah kutana, na sabu ɲa Allah kanuye ɲa nadi. Law ke lil mubalagha. A ken na hon ken yeken banga. Ken wureni janko ago kanna Allah yi ga. Law ke ga a wureni wonyana li shart. A na sabu ɲa Allah kanne be ga wadi. Donc law ke ɲana ku hille yi li shart wal mal lil mubalagha. Bismillah. يا أيها Wallahu, Allahu taala, raufun, moxo moxo yen tunka ɲeni. بالعباد. Ti komunga, ken ɲa sabuna Allah raufu ɲeni, a na komun kanda kata hoy i dungenga o kebe di. يا أيها Abdullah bun Salam, o ti Yahudiyan xaramoxo xoore ɲaɲi, a ken silamaxu. Aywa, nxa harsa Yahudiyanun pinu ɲugonu ŋono, aywa, kumma kata baka maxa moxo siri, moxo siri. Koy sibitin kotan darontaxu. Koy sibitin kotan darontaxu, koy ɲogome awa nciye nda xati ɲigaye. Kuwa sa kun ma kata baka maxa. Ba Yahudiyanun maxa, awa sibitin kota ɲani koyen sallenga, koy Islaminun maxa juma ngani koyen sallenga moxo be. Chrétienun xa hana maxa alhadi ɲani koyen sallenga. Donc ke aya yanka, Islami xoore ɲugani harsa sibitin darontaxu ɲamaxa. O ku Islaminun xa lenki, a o kota daren koni sibiti ŋa di, alhadi ŋa di. Ma wo ɲaxanu ŋemundinayi, no jamanpinu ŋemundayi. Wo sikkanta di a bexunteni. Silamaxun kota xoore koyendi ken ni alhadi ɲe, a ken ni juma ɲe. Silamaxun kota xoore koyendi ken ni juma ɲe. Silami ŋa ne kota xoore mundunu koyendi nan pingemunde, ke ɲagane ga landa. Kebiren a wara juma ŋa. Abdullah bun Salam, sahaba xoore, sahaba jalil. Parce que sere benu ga kata i du bosuni Yahudiyaxu ŋa, na xaramoxaxun toxono, na kanankaxun toxono, nan tokki do Allah faren palle, a ta xew kendi. Mais kendi moxo su, ku yogonu darontaxu ŋa ɲa maxa, a ya ɲanka na kille siren koye. A yanka ke ɲeni, nga yiran kampengo wurunu sire su kama, a nga wo ho darono, himbe a ganta xabana ndari. Bismillah, ya ayyuha, ya ayyuha yemmu, الذين yemmu benu, آمنوا kunga tongundi, ادخلوا an kunnallo, في السلم silamaxundi, كافة. A ga sususu, a do silamaxun sususu. Fi salimi, a do fi silimi. A su wurene mani ya silamaxu. Bon, silamaxu ɲani du kinne ŋa, a yani musalaha ŋa. A silimu wa salam, du kinni a do musalaha. Silamaxun dina ɲa toxoni ke ŋa. Kebiren ŋa, an ga ta ɲa mumune bane, an du surondi silamaxun su ka hontendi. Maxa ro nan ta te ɲugo toxo. Maxa silamaxun bage ɲugo wutuna bage ɲugo wara. La. An sullo silamaxun sudi. O kotan pinga ndai, silamaxun mpi kendi, ken pi, ken kota xoren ni jumaɲe. Nda ɲogo min ciyen talinda, ari nta gemme, ma yi nga tundini, min sago he, awa, ken ŋa nda. Nga Yahudiyanu maxa ho tigante he, ken sabura har singa bugu Yahudiya gondi, awa, a ke ko ngona ke toxo kundu sa. Ay ma toxo kundu. Aganta gemme nga hi, hi sabu dangani, ke biti basiya. Nga ndumi ke dina di na toxono, ken sabura nga toxo kundu harsa. Ay ken dina kallen su raqe wara. Bismillah. ولا تتبعوا Yaga seyidi xa maxa bati خطوات الشيطان. Seytane kille a wa sura maxantonga. إنه A na tu seytane عدو konne ɲani لكم a ga dangani مبين. Mubin, a xonnaxun bangantenni de. A na ki, a na honu ɲa walla ɲaxen kani ni sogolo me kamma na haramparondi. Aha, kero kenda bana za honta ke. Ay, silamaxun ti, masalan, silamaxun ti kotan sumbana, kotan ta su kotay. Mani sawarangi ko mona harsa ke sugandi. A sumbana tungu ɲeni. Ma kotan ta su kotay, kempi tungu. Allah ma hillo taga abada, ma bane gamba su bane. Ho hontano Allah gara taga ma bane gamba su bane. Ke ya sabura ay me bane ni bane ya. Kebri an pasu honsi. Ho hontano himbe gani bane. Wa hillo gani ga bane nan pasu bane. Kotan ni bito ɲeri yayi. Kotanu ɲumange ke ni jumaɲe. Bismillah. فإن زللتم Gilli a ga nda dirin kisani. من بعد ما Awa baka a suro yemma ga an dirin kisani ya makkata an suron islamaxon sudi. A ga dirin kisani hon palle جاءتكم البينات dalli bangantin ga ra gayi. فاعلموا Xa ra tu ken birenga أن الله Allahu Ta'ala عزيز a yani nindananga, حكيم a yani gemunindananga de. Allah gani nindananga honta kanyana a sewa da ni tambon tukandi de. Wa gemunindana ɲani de, anda ɲaxa wa ɲana magala surondi. Kendi may ki tu, nga ɲa halle na tu. I bara hujantano de. Yo Qur'ana a ma dangi ho su ya. O ngarintaxu, o duna do laxara, ho danginte, o ko tabe di himbe ga warni, a ra xenki ɲa su yi. بسم الله. هل ينظرون A di gebirenga aywa kubenu nga wo loyen tokko silamaxun di ti suya. I nta ho tangini illa an maganta ku yayi. يأتيهم الله Allahu Ta'ala hinu nalli في ظلل ti aywa tabulleni من الغمام gilli tabullonga. والملائكة Ado malikanu nalli. وقضي الأمر Awa kenga na ya hinsu ɲeme de. وترجع الأمور Himmo sagene إلى الله kata Allah yayi. A waranta walla a waranta walla basinta di. An ma na hoyi wadugu. Allah hinunga na ri kotabe ti jangan katayenga. Malikanu nalli na hinyima. Kembira ken kotanga ken na ɲementenga nimisunta di. Karin dugu cinnengo sagenenta di. Aywa ngorna waranta di. Ho gani a waranta wallay. Donc keni gongonde xore, keni bagabaxande xore. An ga ta ɲa silamiya, an sullu silamaxon sudi. Maxa ho tuna hora. Allah ti kelle ga runni maniya halake ɲani. بسم الله. سل Ya Rasulullah, ya ngin nan tirindi بني إسرائيل Israila remmunga كم ti yalli mani meni. آتيناهم O gara ken kini ya من آية gilli ayanunga بينة i bangantengani i tirni yalli mani meni. O gar haqqe be ɲa i danga ni. Nga i su ka hamande ra harawu na ɲa fisiringa lagunga. I ma nema bane kufa. Wa man yemme ومن be gan يبدل kenga nda haragundi نعمة الله Allahu Ta'ala من nemanga. بعد ما Aywa a haragundi hon palle. جاءته Aywa nema ke ga ra yi a ra haragu na ɲa fisiringa lagunga. فإن الله Allahu Ta'ala شديد yangan kata العقاب. Kotin tunganyen ken kaman dangani. زين الحياة I hayi gara ŋarin taxun ligana suran maxa. للذين yemmun dangani كفروا i ga kafiraxu الدنيا na a dari mi i ga wa xanunu. Aduniya ken depeɲani. ويسخرون Adi i kun wa ŋeɲene من الذين gilli yemmu ŋa آمنوا kun ga tongondi. والذين Yemmu benu اتقوا kun gari du moxo to hilla kappenga فوقهم kun ŋo aywa kahirinu ku kammundi يوم sigen kotanga de القيامة والله Allahu Ta'ala a wa يرزق yemme من ŋarijaxana يشاء a gara ke ŋarijaxayen xanu بغير حساب. Na ɲi jati suntay. Allah subhanahu wa ta'ala. Ke kota Makka kahirinu, Allah di sagon suɲeyda. Islamin lahun do benu gono, Bilal, Ammar, Suhaib, i wo soyini kunga, i wo ŋeɲeniya, a sere ko hitigey, ko amati wo tongun kamma, tongun gorni kuraw. An ga na do Allah faren batte, Allah wi haren toxono ke tampiye di, an kuma ke tampiye di. O ku da an ku ko wari moxo sirenni, ko na nemandi. Allah subhanahu wa ta'ala ti kubenu ga tongondi. I gari du moxo to hilla kapinga nan bugadi. Illa gara kota i wo walle ku kahirinu kamundi. I gara kebe ko duna wo maxa, nema ŋo maxa, xeeri ŋo maxa, والله يرزق من يشاء بغير حساب. Duna ŋarijaxe, Alla wa kinni komey, ken nta jaatene. Duna kuyenda sahando a siye, a wa kinni hungume ŋa, a wa kinni kahiri ŋa, a wa kinni silami ŋa, a wa kinni kutana ŋa, a wa kinni batana ŋa, a wa kinni mumina ŋa, a wa kinni fasika ŋa. Duna xalle nta jaatene tinni Alla sago ŋa. Bisimilahi. Wala a sewo Alla da laxara. Walma duna kutege yimedi, أن يملك المسخور منهم أموال الساخرين. An ga wo ŋeɲene sere be, an ga wa loxono, a ga wa ŋure a ñime yaxala. A sewo ke Alla bane dangani, an hiñilla na kupa. Na waran kamma, an ga ñi kebe ñanayi na sekine a ga ro himbe ñana, a ro ame ñananga. Duna yimedi de, ken sewo Alla da. Makka ke meña. I ga ŋeñe himbenu ya, Alla ra hiñilla na kupa, na i ya wara kamundi gilli duna di yere, laxara kane. Alla faren ga warni Makka kota be, a ra ñi himmenu ga digaro Alla faren batte. Lahunto be ga widi, komu benu ga widi, komo horonto be ga widi, lemuna tuganu benu ga widi, kun ña xilli sayyidu fulanu, sayyidu fulanu. Sayyidina Bilal, Sayyidina Suhaib, Sayyidina Umar. بقادتهم ومواليهم في مكة لا لقب لهم إلا دنا. Nani kananko, i kamañugu benu go Makka, darontaxu toxosunta kun kamma. Maganta loxontaxu, Abu Jahal, Abu Lahab. O gilli no, ayan nda koy nandi gilli duna di, ira ñayda. Bisimilahi. كان الناس. كان الناس soron ɲa أمة jama ya واحدة jama bani على الإيمان be suni tongonde ɲa kamma. فبعث الله النبيين Kebirenga iri me soxi, honun toga kamma, honun buga kamma, kinga ɲa wakati kebe. Allah subhanahu wa ta'ala a da annabiɲimmun xi مبشرين na i ɲaxalindi ti arjanna ya mbi ga tongondi. ومنذرين ado ni gongo ti yimbe ŋa himbe ga kafiraxu. وأنزل الكتاب Allahu ta'ala da kitabu ɲankandi معهم kappa annabiɲimmu ku ya بالحق ti tongunga ليحكم Saboda a wa inkiti kitabi ke ya بين الناس serun nagandini فيما kitundi اختلفوا i gara tongun soxi فيه a wa kendi. وما اختلف Nga i ma me soxi فيه dina ke ni, إلا الذين maganta yemmu benu, أوتوه i ga da kitaben kini kun ma, faren do kitaben li hale, honu dunge, honu bara, من بعد ما hon palle جاءتهم البينات dalli banganto nga ri ya, nanti Allah ni bane ke, an xa bana ya, ken ta xa bana ya. Ke birenga sewunyi moxo bane ya kamma, na wutu duna tagaye, o Hawa Adama maxa katta Nabiyullah Idrisa. Honun ti na wutu o Hawa Adama yi katta Nabiyullah Nuh. Be so togunya kamma, me soxiyen tanu ke wuti xore di. بسم الله. بغيا A di ira me soxeya di kafirinu ku, awa fisixiye sabu da بينهم i do me naxa ndini. فهدى الله Allahu ta'ala ra yemmun kanda, الذين آمنوا kunga tongondi. لما Katta honga. اختلفوا فيه I ga ra, aywa, tongundanun soxi, ken ni. من الحق Gilli tonga, بإذنه Allah duŋeyinga. Bisimilahi. والله Allahu ta'ala, يهدي من awa yemmen kandana, يشاء a ga ra ken kandayen xanu, إلى صراط katta killeya, مستقيم ken telemuntenni. أم حسبتم Wure sere ma kande ti yugo axuya. Hin sagene kata Allah yayi. Sere be ga kande, an kande bi fadlillah subhanahu wa ta'ala. Allah suranda. Arno kanda. Sere be ga ɲa kentana xayi, fa bi adlihi. Allah telemuntaxu ɲeni. Arno kisini ken. بسم الله. أم حسبتم Yalli an kunda gigiyawa. أن تدخلوا الجنة. Nanti a na xusa ga ro arjanna di. ولما يأتكم مثل الذين. Na ɲi yemmun xalle me maɲa a ga ya. خلوا. Kun yemmu ga dangi. من قبلكم. A ga kane. Silami xaso, xaso, xaso gilli hinga jope. Jarabi be ga ri kita. Masibanu beru ga ri kita. An gunda simma, o ga ti o ɲa silami bane, ke birenga, o birene musala handi na lo arjanna ri kundunga. La. Ti ken ta ɲana, na ɲi kotanu benu ga dangi, ke me maɲa. Yani, an ta xomi ke ɲi me, تشبيه تام. La. Nga لا بد من المحن. Daru ayanda ko, ke ni hadamare me suka hamandenga. Nga, lahin wo silami, an kona himbe ɲa. An na hoy gotu. Ti manga jarabi an ɲonkin di, an naburen di, kan koron di, yitire mundi, ke birenga, an wo sabarne wa, an ta sabarne. Abada. Ni silamiya, ay kentarno ando kunna koy, kinyime. Kunyime a xallen xoteni. أشدكم بلاء الأنبياء، فالأولياء، فالأمثل، فالأمثل. Sere su gawando Allah naxa, a kamma masiban nan xotanga, a jarabun nan xotanga. Sere su. A gan xora Allah maxa di nan tanga, a dunan problemu, xotaye be ga wa kamma, i yimme di, mi naburen di, mi ɲonkin di, ma i mara honun di, a me nta kamma. Bisimilahi. مستهم, a ti tora, a ti foraxu xote nda, aywa, hana ganko meme ke ŋureni, kemmenga a kitana. Wattu xotendu meme ke ŋureni, kemmenga a kitana. Iri ri ga ni ɲogo ɲogo ti bala'unu ni gabenga. حتى يقول الذين. Mahari yemmunga wotini. آمنوا. Kunga tongondi. معه. Aywa, kappa farenga. متى. Ti ya, ti fare kambire ni sa. نصر الله. Allah demandenga o xorotay de. Anda ko o ko, angen ti demanden ŋorni. Anda ko o ko, an ti demanden ŋorni. A kiɲe kempanga sa de. Arni kambire sa. قال الرسول. Ken ŋa nda ɲa fare na yumatonu jaabi. ألا. A na ti na'am to ɲeni. إن نصر الله. Xa ra ti Allahu taala deemanden ŋa. قريب. قريب a ntinta de. A ntinta de. Hi ngana xoto, a kamanan kiɲe kampa ɲe, a nda kiɲe kampa ŋa, kebira deemanden ŋorini, deemanden hana gandari. Kebira ken xani duran balawu tane xari. An ganda kufa na moxon suroni ko taso ho kapay. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Nxa an ganda ɲa moxo yogori xari, والعياذ بالله, ken xani masiba tanay. Mais daiman, an na hiya di, wati su an na hiyu wa di. A di keni Allah la danga taga honundi, surtout soro binu gati wodo Allah. An gana faren sahabanun bayi, ari sahabanu ke wuce tukuna ne noxondi, masiba be ngani honta gabay, lahazabi gajange, kahirin lidi diben su kori. Liyananta, bakananta, ho honta ro no, ho honta baka. Ku me ɲani do me naxa, winu 10 kure ɲugo, xibaren xoto, deben birisemedi, ka mu sikki di homuna haxi wo Madina debi noxon nan ka wo silaminun ŋa. A gabeni. Sahabanun ti Allah fare sallam. I ri kata Allah faren ŋa Makka. Ken da ɲi torango no ko no ko wono. I da Allah fare ta xoto de. A xoto, a xoto, a xoto, a xoto. Awo su ɲa laxini. Awo saxa sendi. Taga honsu. Himbe me ganta di. Taga honsu. Alla ya na xanu nda taga hon su ka mande, mais saxa siɲe di, parce que a nta maxa. Ay me ra ke ɲa sugandi. Hati mosun de ɲugo o a kite ŋura, a songa la ni ken kama. A girnan tawo. Sahabanu ga laxa min moxo be. A batengo a galaka senegeya. Ŋuɲen bate. A ti nan saame lenki kane. I ɲi silami ligana. Na sigindi. Na kakan saxa yonkolandi na a bogo baka me hilloy. لا يرده ذلك عن دينه. Ke ma a sagandi baka dina maxa. A ɲana ndangi, wo silami ligana, a ŋarinte na xexe, na haten xexe baka, a na gamun a ciŋa, a ŋarinte. Nxa ke nta sagandini baka i dina maxa. Yani, a xoto tongu ɲani me, yalli ke me ɲa o yawa. Ay ke me nta xa mana ɲo ya. A ti nkuna ti Allayi, ke hi be o hay ga ra joppa ke. A wo timmene, timma moxo sire. Haxire taxoye ŋo walla di, kanu mbalaxo ŋo walla di, sere ŋo baka Makka yere nan daga Yaman, Adin. A nta kana ho ho ya, a ɲimme ma ta a ngana kanu Alla ya na himbe toxono. An da ɲi tamiso ŋa maxa ma ta a ngana kanu laxabure na maxa rariga. Ke ŋorini ɲa. Ay, ken ŋota ŋa Alla nta ɲi ngola ɲime bogunino, i ga ma kutu, i ga ma gulla, i ga ma njogi. Silami mpo, ma ken silami ɲa hoyi, ken ŋoni ken xaxe nata. A ɲa xa moxo. A ɲa de. صلى الله عليه وسلم. A ga xoto ke a ɲimina. Bismillah. يسألونك. Ya Rasulullahi, wa an tirindini. ماذا. Ti mani neni. ينفقون. I go ke nafaxana. Yogo ɲugono ti Amr ibn al-Jamuh. Xirisi ya ɲi, nabure ŋa maxa. Sahabanu wa Alla faren tirindini. Aha, himbe sire ngani ani wara kille. Kebire ngani xirisi ya ɲi, nabure ŋa maxa, a tirinde ke ɲa, yalli ni nabure ke yigana xa moxo himbe sire ngani. Nabure ɲiga moxo sire. A ke ɲa na tirinde ɲa, nxa jaabu be go kinne, ken ŋo koni silamin su da. Mana wara ke tirinde ya na yigana xa moxo, be hadamare me laxara kota a hinta ŋo. Allah fare sallallahu alaihi wasallam ti sere wa an tirini laxara kota, an da naburen kita xa moxo, a ro an da yiga xa moxo. An da kita xa moxo, o gabe simene keɲe. Mais an da yiga xa moxo, o mungunden ŋo ken ŋa. O ken xa, o tirindendi. An da kita xa moxo, kita moxo ngana soro, an da yiga xa moxo, yiga moxo ngana soro, kebire ŋa i ra me kita. Nxa yiga moxo nga ma soro, ken xa na li ke ngabe ndi de. Amma kita moxo nga ma soro xoni, awa, yiga moxo sire xoni nta ke ɲa xa sigini de. A kanu ke a wure, a ga na Allah faren tirindi. A hay jaabu be konnara, keni jaabu nga be su kaman te nda nabure ɲiga moxo sire, Allah killen di. Bismillah. يسألونك. Ya Rasulullah, wa an tirindini. ماذا. Ti xa moxo, ti mani neni. ينفقون. I ga ken nafaxana. قل. An ŋo tini dangani. ما. Ewa, ho ho dambe. أنفقتم. A ga nda ken nafaxa. من خير. Gilli xeerin none suya, ho ho su, a ga wa moxo muna dépense Allah sabuda. فللوالدين. Kebirenga hana, hana be ga n xoto saranun pilli. An bagare to kundi hina. والأقربين. A do marentinto. واليتامى. Marentinto ni ko a ɲime remu, kuɲantinta su hina. Ɲana buno an axinu, an do himbe o saxe habe, an do himbe o habe, nan diga. Ko ngana buno an paba tugunenu, n pawara haba o saxe habe, n pawara haba o habe, n kisimara kisima o saxe habe, n kisimara kisima o habe, nan diga. Wa amma ti an pagarinu, aha, an pawa wa khiyaro, kuɲa to an pagari. Kin atful am ala al khas. Aha. Ara saranun pilli koni, kuɲani marentinten po hananga hina. Wotini keda atful am ala al khas. Agati marentintu, ke ɲongola hana ɲeni mando habenga. Nga agara ken ŋutu baka de, ken ŋureni kuɲan xoto marentintun su ka mantenga. Kene Qur'ana ladanga. Har Allah gandi du ko wakati su xara ga hakare to Allah bayana gondi a wotini an pagato an saranun pilli. Ken palle ko ati marentinto bane, hana hana na maran pawai. Hillani na almere munga, wa hakada. Kebira an pakara to ko a maran pawari hina, kebira marentinto. Wal yatama. Wal yatama. Ado yatiminu, ki yatima gon yani islam gon di, sirebe ga fuyi haba inani ama balagaxu. Ken toxo ɲeni yatime. A fuyi i haba inani ama balagaxu. Amma gana balagaxu, kebira ken taxabu yatimundi. Wala gani fuyini habe nga ken dani a balagaxu, ken taxili yatime. Keni hadamare me yatime nga. Amma sugondo jagundo awa hoyno kun yatime. Ken ni himbe ga fuyi mayi na toxo, aw kombon suguno. Ken ni kun xallenga. Amma kampi honu kumeni go awa jobe ni nan diga soni ndeya. Kun yatime ni, an gana fuyi bane suya, amma do an pawadi, allo xili yatime. Honu tilla kun gana fuyi hilli suya ni go xili yatime. Nani o sonden pakatinga. Hakada yuqal. Na ke kama be suna xara to gadi. Yatime, naburen diga kille sire ɲugani, naro yatimu xoronde lakenga, naro illa donde lakenga. Bismillah. Wal masakin. Ado miskinu. Miskinu ni koya, kiɲeni serebe ginda ga suguri, sumukutu honta maxa. Wala kiɲa toxon miskini. A gana sumu hukuton kita, suguri nta maxa. Kebirenga na hokkini kenga, kini nabure ɲiga moxo sere ɲigo Alla maxa. Bismillah. Wabni sabil. Ado kille lemme, kille lemme ni maniya, sere be wo debendi, silahandan kontindi, pasin timmaxa, nga muna ndangira doro hon timmaxa. Kiɲa toxon ibn sabil. Aha. Kini toxon ibn sabil. Ngalli ngo, awa, ngo ɲagandiniya. Awa himbe ga wa maxa wan kiɲana an kara, ay ken piti ibn sabil ya. A ken toxoni ɲagandanu. Silahandan kontindi nga muɲana ndangi, kiɲa toxoni ibn sabil. Na ken dema, a go dangini moxo be, kini nabure ɲiga moxo sere ɲigoyi Alla maxa. Bismillah. Wama. Ati himbeyne. Tafalu. Ago ken gollini. Min khairin. Gilli khairin noni suya. Fa inna Allah. Karatu Allahu taala. Alimun. Tuwana ɲeni. Bihim. Jikenga de anga hoho ɲana. Ko koninto da. Ado ko koninto tanada. Ado ɲamogo ɲamogo. A demande nangaba. Awa. A suhutina hoy wogiran kiteni anga warunan jubandiya. Ay. Ango ku demana demandi moxo demandi moxo di. A joppa kuyi hina. Ko an ga nda ɲa moxo moxo, Alla watu, Alla go himbetu, kebirenga, awa kengo to ana sire maxa. Parce que anta mungunu, anta yebene, awa, awa mbarajintay. Bismillah. Kutiba alqitalu. I hayi gara gajangi ngajibindi. Alaykum. Aga kamma. Awa kera ni Alla faren bagan baganaxu. Qur'ana ke di tanɲere do ho aya, i wo silaminun kabana kahirinun gajanginga. Wo ke aya yanka kota, anandi gajangin diga silaminun da, a ɲa ɲaxali kota ya, a ɲa ɲaxali xoreya. Ba kahirunun ngi torono, i wo hon damben suɲaniya, xari toxono, xa sabari, xa muɲi, xari toxono, xa sabari, xa muɲi. Maxa hoho ɲayi. Ko keta gari a ɲime ra wo an tambon tugana ma a ɲime keta awa, here ɲa an po dabarin tege maxara bono nda maxa. Ko kebirenga a ɲaxali kotay. Kebirenga ke koni moxo di kutiba, imida farra ayni ɲeni mutlaqan nga ay kembe. Farra ayni ni konnu nga na juntalli debenga. Kebirenga ara be su xere xere an go himbe ɲana ni ɲonto anna kenya. Leminaxuntay, xirisaxuntay, yaxaraxuntay, komaxuntay, ni watunteyintay. I ga nda xoni nari deben xoni di, a wajibini be su kamma. Yani komen tatini ke ndingin kama ɲugon a dungay mundunu, kama ɲugon tatini ke ndingin komen tara. Ni watunde lanta har bani ɲana an ga ro himbe xara hereɲey. Leminen ta di, yaxaren ta di, be su na hoɲa. Yaxaruna jingarandi, na borla kuntexe, na horonto jurangoro, aro sape. Aywa, a gana tagumance kida. A gana sere be wari kinga nta kundu, a na ji warande, a na balange bagana joxay. A na horonto sangay. Aywa, lemunun lo sete kompun kamana giren kiniya. Himbe nde dangini, a ga na tagonce kida, a nda ke moxo di, a ga na giri ŋara kamma. Be soro here ɲana. Debe ŋa na konto, a wajibini debe nta ten debun kamma, illi ka haxayi, na xonnu ɲonto. Na toxo ke moxo di, jihadini farra ayni ɲeyi be su kamma. Kebira ke walla silin kamma, كتب عليكم القتال. Nga wo ɲana farda kifaya ŋa, a ga nda ɲi ke moxo gahe. O ya ga nda gilli nan diga kahirun sukuta, na mundi maxa in tubi. Kebire ŋa, kimbiri farda ayniya. Nga Allah ko nda ko daru, o ga na taxu na mbara ke ɲana, a nda ɲa himbe, o yimme na o du kari. Anda i ken pakati ŋa, aywa, himbe ndari, an ma lemine, an ma ran pa wana dunge tay. Bon, an ga ma bali aw, an ta ken ta kendi. Ko men ta diga nak man wonga ma dunge tay. Yo, maganta sa, kananke ŋa na ti hulani an ken diga. Kebire ŋa, an xa hana hari ginde dige ŋa ni. A ra ŋa jibi. Parce que kananke ɲamara basiye, ken ni farda ayniye. القتال في سبيل الله, mo kuni a kite ŋa, farda ayn wala farda kifaya. Anda kifaya ŋa, o ga nda diga kahirin debe ŋa, aywa, o na heri ɲa, o yigo sehene moxo be, ni xiri kata Allah yi, bito sikki. Himbe nda dunge kendi, may suka nda dunge, alhamdulillah. I ga ma dunge ken noxondi, o na bito sikki sehe xari, awa sagalle. Xara ke gore haqqe kini o ya, sine su, kebine a xo walle o tangayen noxondi. O nta kure ɲugo munduna xa maxa, o nta naburen pi munduna xa maxa, nxa sine su a xo ke haqqe kini. O yi mo sikki ta xa tangande ŋa. Kini sagaliyan. Inda dunge ke ŋa, nanti i wo bataran basiye be di wo toxo ke ŋa, o yi toxono. Ba sikkanta di silamaxun tilenŋunten ni, silaminun sennen ni. No toxo me kiten di ke moxo di, silaminun ɲago no marana hari kunga di silamiya, sikkanta di. O nda i wucce ɲana, be so hosorentu, an ŋo tilenŋuntentu, an ŋo xerintu, i wo yillene honne, honne, mi ga ɲeme. Na ɲi i wo noxu, o ra wo kitini di, koy Allah gara koni moxo be, a wo ɲana kundu. Inda bara ken xay bidon siki nda timme, ken pakati ɲeni sa, me kallen ga wo gemme o do me naxa. Bo silamaxun sanki ti silamaxun tilenŋuntaxu ɲe. بالعدل والإنصاف والحرية، لا بحد السيف، كما يدعم الزاعمون وأعداء الإسلام والمسلمين. Silamaxun sanki ti silamaxun tilenŋuntaxu ɲe, a da horaxu, a da xuraye. Silamaxun ma sanki ti ka halla xalunŋe ŋa de. Silaminun xonnu ɲana ken konni, a do silamaxun xonnu ɲana ken konni. Ti dina sire he, an jako a lona da labon payi minna, lo minna an kurusi. La wakalla, kembe. Ina tarixun bay, كتب الفتوح. Ina tarixun bay. Wa ɲini, ho ga ni noxu xotey, ho ho ma dangini, maganta silamaxu, a tilenŋuntaxu, a senuye, a timmantaxu. Keni silami i do kahirunu naxa. Biranbe ke ga ma soro, a na ɲa gajaŋen xayi, silamaxun timani, gajaŋe ke noxondi, silaminu, andari kahirin debe ŋa, a konin tenŋo silaminu nda, xa maxa lemine kari, xa maxa yaxare kari, xa maxa xirise kari. Aywa, sere be xa hana gani, aywa, i go dina be di, ken dina kananke xoore be ga wono. A golle ɲa gani, an na gamunde, awa, i dina ke bane ya. A yi me bane bugu jamani na ndiga taxu i dura. Ba ke ɲi me maxa dina ke jamanta kuma ɲana sorondi. Munazilun bidayrihi. A ke ɲi me maxa dina ke bonondi, dina ke ri bone su silaminu maxa, ma ke ɲi me xa maxa dina ke bono seru maxa. A yi me lato jamaŋa, a wi xalle ke ɲanano, i wona ken xana toxono. I maxa watunte kari. Wa ho ga na bure manpoya, i na hay na ken toxono. I katu dangen kempanŋa, ken xalen sartini ken, i katu dangen kempanŋa. Wa hubeni go kalli maxa ga, i karamoxonu ŋono. O ke an koni silamaxun jihadini ge. Debendi, an ga na ku bugara kutuni soroman me. Sikanta den debe su gono, a yaxare ɲanpun, a yugonŋa. A limine nanpun, a xirsenŋa. An ga na watunton ka hukeya, na xirsun xa hana ka hay. A kutuni soroman me. Bon, kebira himbe ga toxo tan, yugo honnan xaw sembento, a toxo kuɲe. المقاتلون. Bon, silamaxun na koni kunduya. Bon, kiyani silamaxun jihadi moxo. Nxa an go debe be, an ga tu silam debe ɲani, a kullen ŋa nda. Amma sere xiri kata Allah hina, janko a ga ŋemu, janko a ga mbara. An go wo da an golli bure ke ɲa noxu be, an ga tu kenni jaman ka humara ɲeyi. O maxa ɲa silami me, nxa an ga tu lemunu ŋono, yaxaru ŋono, xirisu ŋono, watunto ŋono. An na bomu landu, an na diga an du kara saxande. Kinni kan silamaxu ya. Kille ma kiɲe misiru ŋoniya. An na bomu landu, an na diga an du kara misirendi. Misiren darontaxu nga nta sere be maxa. Ken kuma silamaxun killi xa moxo. Silaminun naburendi, hatendi, horen darontaxu ga nta sere be maxa. Naam, hon sunu hillo yayi. الجهاد في سبيل الله, ken gonni ke. لكن الجهاد في سبيل الطاغوت, lo ken yaro ɲana ke ya. Silamaxun jihadin bayi. Amma dungete abada an na lo debe di, ma himbe gani kahirin debe na. Bo gilli no gollen bono. An ga na ro non xadi, a ga sehene hina, bito sikki, bito sikki. Kinga dangi waxati be gemme ga ma ɲa, karene nga de, nga na himmini go kalla, a ra kun sugan, a ra kun sugura bakadi. Na koy nanti ke lamure en piti hore joxe ke ya. La. Himmeno ko nan sigi telemuntaxun kane, ar hosiren kane, ke birenga a ga nta sorno yimbugono. Ka silama wala lamure nga dinan pindi. Amma kitana, ken bita Allah xallenga. كتب عليكم القتال. نعم، هناك الكيفية. An ɲana xa moxo. Allah ma hoxoni Qur'an de hina, ma Allah faringara tawna a ɲa moxo ɲa ko. Wala ma a gara ɲa moxo be. Amma do mira Allah fare maro, a tarixu noxon silaminun kamma hina nan digi kari. Mujahidu suma ke ɲa. O nta tu i go dambini kata silamaxu be ya. Farendi sahabanu, Qur'an do kitabin silamaxun koni, la. Ku kamanu بريئون من ذلك، والإسلام أيضا بريء منهم. I barinten ŋo silamaxun ŋa, silaminu xana barinten ŋa ya. Kuni silaminu silamaxu mushkila ɲe. Hogo hokoni silamaxun da, an go koni silaminun da. O kuwana kiɲa. Wa iro kun xa kahuni. Ogo hokoni moxo be xara ke ɲa mona hoko. Bismillah. Kutiba alqitalu, ila kahirinu nga jangin faridandi. Alaykum. An kun silaminu kamma. Wa huwa. An kana ni jihadi ke. Kurhun. A koninten ŋo. Lakum. An kun dangani. Taban, hadamaren diga moxo ɲime, on bugunan sigina me kari, an tali seren diga moxo ɲime da. A kota ne be ga wadi. Wa asa, Allah ti, awo sini, an takrahu, a ga n konindi honne ya, wa huwa, an ga ɲini ken po, khairun, xeeri xoore, lakum, an kun dangani. Wa asa, awo sini ga, an tuhibbu shay'an, a ga n kani honne ya, wa huwa, an ga ɲini ken kanu, sharrun, ken ni bone xoore, lakum, an kun dangani. Ni kaza. Bida, jihadi ni ken ɲugoya. Har ginde an ga ganta munda de, nga xeeri xoore ɲa wadi a ga dangani. Masana, amma an nan sagon kita konnendi, ma an na kaniman kita, ma an na ɲa shahidin bure ga, an na barajen kita. Ko hilli. A to ken ga, awa, ken xa ni bone xoore ɲa. Basa an loxontaaxu rinten ŋo ken di, an fuxara rinten ŋo ken di, an kumaye baraajen ŋa xa ni ken ŋo ken di. Bayi n da kata ŋa, an loxe, an ɲa korinte, an ɲa kome. Yo, himmenu ga wono, an tala an da xa an xeerin ŋa ri, a ta xew kundi. Bisimilahi. Wallahu, Allahu taala. Ya'lam. Alla honto a ga xeerin ga wa di. Wa antum. An kun, awa, an kun adamarenmu, la ta'lamuna, a ga nta xa xeerin tu de. Ɲa sabu Alla ga na ta xa na himbi ɲa tan. A ga yaxe wa halle yo, a ga yaxe ra faamu, a ga ma faamu xara ɲa. An pasa xara duna di yere xille ma ken laxare. An da ti xa kara himbe toxono xara toxono. An pasa xara duna di yere xille ma ken laxare. Ke biren ŋa yamare li ke ta, duŋeye ɲa, gollen joppe. Bayi ku ɲa a tatbiq. Himbe nda ko yo ke ɲaana. Sahaba ridwanullah alayhim, a ya ŋa na yanqa, i wa xarana hina na durus. Ken palle, i wo a maana mundunu. Ken palle, i wa gollini. I nda tila ken ŋa waxati be, ken di aya baanen xa ni, wo yin xa ni xarana ke moxo di. Na a xarante ke to Alla ken di hina, ken di na maana mundu, maana be ga wa yi, ke biren ŋa na a golli. Ke bire o ke yi na aya tana xari. Abana aya ŋari nan ti jihadi lozunu kini ke ta Alla maxa i duŋa da. Aywa. Ke biren ŋa, aywa, gollen joppe. Alla fa sallallahu yugu tammi do hillo, honti yugu segi. Parce que ho ga wono digamu hilli wa di. O ke kapame xa moxo, wo tini yugu segi. Xa ke ta, awa, i si xaneriganu, walma, awa, i xindanu, an ga na kun kahiya. Wo ku kapame ke moxo di. Wo bire ɲugunu, an ŋa riwaya ɲugunu, walli kun ŋa su toxo ɲime konni. Aywa, Alla faren da kun girindi, woni ken da asariyatu bame. I ndi ga noqu yugo a toxo ni ti Naxla, aw Taifa banŋen ŋa. I ndi ga kafirinu xibaaren soro soro illa ki danŋani. Donc, jihadin golle ɲugoni ken ŋa, ken ni jihadin golle hana hina. Na xibaare mundu, nan xabana maniya. O na ti ken da espionnage, an ta sorono ma ke ɲa ganda ɲa. Bon. Ni toxo ke moxo di, aywa, Qurayshi, awa, jama ɲugo hay ga dangiya, i, awa, bugu do Taifa banŋen ŋa, yugu naxati yan kappa, awa, ke ɲo ke ya, marchandise ɲa ni yugu naxati wo, awa, yo kun maxa. Ke biren ŋa, Alla faren sere ku da soro kun, Makkankon soro kun naxati baane kari, i ra hillo liga baane ŋuru. Ke biren ŋa, aywa, sete ke di yo ke i ra su kita xa ni mayi, baane wuru, hillo rige, baane kara. Mo ke gemu jimadi laxiri kota lagaren ŋa, xasu hilli wa do Badri naxa. Ay, ke moxo di. Mo ke biren ŋa, o sana i ra silaminun toro, ni toro, i wurni honsu toxi maxa, honsu ɲiya. Mo ke biren ŋa keni, o gari no xallu be toxo xa maxa, o xa na wa xalle li ga na ke ta. A ga ndo wari, a ga ndo xallu be bosuno ya, o xa ga nda wari wa xallu bosuno xa ke ta. O gara himbe dabari yere Madina, donc, o nta xa sikki xare a ga na ken bonondi. Donc, ke yan ni jihadin paxarlaŋa. Alla fa sallama gara bame be ɲa da gara kure be ɲa ŋa na suka homa meya, ta ɲere yani. Ay, Arabun xanne nan ŋa ti sariya na wutu yugu karagi, katta kamun naxati, ken ŋo xilli a sariya. Himbe ga wo ken kammundi, wotini ken da kure. Aywa, ken balle mufassiru gara walangala moxo be na bangandi nanti keni Alla faren, awa, a bame hana ŋa. An xa mawahibu kamanga wo himbe koni mawahibu ni seran kitabe, awa, xore seran kitabe sahante. Kenti bame hana hana be ga ɲa faren maxa, ke ɲa sun xaso ɲa di, Alla fare sallallahu alaihi wasallama a bagan bagan na un xaso ɲerundi. Hillandi ɲa mina xasondi, sikkandi ɲa safuru di, ke ni naxatandi ɲa yi. Ku kuru kaane a ra kuru sikki ɲa. Bon, ke ya na mawahibu di, a ken ti ke ni hana ŋa. Yonka o wo jaabinde ɲaana da, o wo tini a ga ɲa mundana himbe ko. A wa mundana ntiya bame hana hana be kahiri ga kara di na xanime kita di, ken xo na ni ke ya. Awa sikko be ga ɲa kaane, awa karinde ma ɲa ken di, xanima ma ɲa ken di, xibaari kinnen baane a li ke ŋa. Hakeza. Wa ke ya ni, ewa, jukku ŋa. Lalimu ni kunda ta hana. Ke ra ko ti ke ni bame hana ŋa. Bon, a ri sabati ke ni naxatandi ɲa yi. Ŋa ho yugo wono ti o jaabinde ɲaana da, a ma to wa ɲaana kamma de. A ma to wa ɲaana da. A ɲa mundana himbe koni. Bame hana be kahiri ga kara di, silami ga ra xaniman kita di, na mana bure kita di, ke ɲa ni ke. A ɲa mundana ke ɲa koni. Ŋa ke kaane sikko ɲa. Aywa, kahiri ma kara ken di, kome ma ri ga ri, xanima ma kita di. A ɲa mundana ke ya ko, a ga ti bame hana. Bon, ke ya ni jukku ŋa, tuwaanu. A ro himini go me diga men sagandini, ke ya na jukku ŋa. An ga na ho wari, an a xingara koni. A ɲi me maxa an ta ro kille. An na demana na tilenŋunde ya. Maxa ke ɲaana sabote. Nan du koyi ti ke ŋa, nan du sege nda kama ti ke ŋa. La wa kalla. Donc, silamaxu ma dunge bi tara fo. Ti sere wo sere ga wo tuwaxu mundunu, mana hi ɲaxe mundu, ku sabura, an na an tana maxa yanqatayi, an nan sege i kammatayi, ken kamanen di tuwaxun su kamante mal'un, a su langanten di. A ɲi me watu ke ni tuwana ɲa yi, a ga ra himbe ko an ta ro kille. An ga tuxa, an ga munna serun bugu samedi, an ga i buka samedi ya, na kamane luzura liga. A ɲa mundana ke ya ko. A futuxa, an ga wali kitabu ni, ti xalibe ɲaana sama. Xalibe ma kiti na wa sama na kama, ke ɲa ma sa. Me ke suniya na a luzura liga. A ma tigi nda ga ɲa munna na koni kundu de, ken pali aranke, awa kebiri, a ma munna na koni kundu. Koni moxo siren gabe ŋono, na koyi serun ŋa nan ti ke ya sahanta xalle ke ya. Dinanta, an na xalle ke dukatu, na a loxo tayi, na maxa yanqen koyi tayi, na samuntaxun koyi tayi. Ken biti jukku ya. To a na sirun jukkun biti ke ŋa nan xaso. Sere su go ji mini an ŋo sama, an ŋo futuxunu, sikkanta ken di. A tuyinten ŋo la, alimun do me naxa, sere su golle ŋa ni ke moxo nambe ya. An ga ɲini a yi me sahandi honun pakka ɲa ni futuxuye ŋa. O ga ti ni futuxuye, o nta ti ni gari, wa ko ni ke moxo di. A gabe. Ko Allah subhanahu wa ta'ala, an ga na wari a komun ŋa do moxo be ya, a xa na wa an jaraben do ke moxo ya yi. Ke ni Allah ladan ŋa. Cheikh Oumar Tine radiyallahu anhu, a ti, an ga na digaamen ŋari, an ga ma faamu, a ti, an na wara ihtimalun di, a ra wo ɲaana ke yi, a ra wo ɲaana ke yi, a ra wo ɲaana ke yi, ma tanɲere ihtimalu. An ga bari an ta kene ke ɲi me. Aywa, an ŋo a sababa ŋa le. Ke ya ni Allah dungunu ladan ŋa, ke ya ni tuwana ladan mun ton jukku ŋa. Ya sawoni i kitabun jopande wotini an ga na himbiye warari, an na surondi. Aha. Mata na burun xare na surondi. A surona kamo bishuruhi wal hawashi wa ta'liqat. An na sharaha, man na hashiyan dabari, man na ta'liqu lay, ma xalle ke burun ka. Parce que rubbama an wa ɲini a xalle ke huwa aynu sawabi. An ken famu ye kebe an ga ra famu kuno aynul khata. Mualliqunu nda ken ko kitabundi, sharha gunda ken ko kitabundi, kun ɲi ga ra ke sharha moxo yugo din xi la ga na famunu, muallifun xalle ke huwa aynu sawab, i xalle ke ni xatawo ŋa. Ke ŋa nda ɲi an da burun xaxa, ke wa ŋen xalle burun xaxa na saha, ke wa burun xaxa na saha, Alla ga ŋa na xa moxo. An ga xalle ke toxono, an ga n pakar lan sahana. O ken sahante, an ga na ti jukunŋa, a ro maxa yankayenŋa. Bisimilahi. Yas'alunaka. Ya Rasulullahi, i wa an tirindini. Ani shahri. Bakka xaso maxa. Alharami. Ken ga ni xaso la horomanten ŋa. Qitalin. Xaso la horomanten xibare. Alla fare. Basana o ti. Aywa, ku soro segi be ga bogu sisa. I kanan kiɲa Abdullahi bun Jahashiya. Abdullahi bun Jahashi, Alla faren pakar lemme ɲanin. Aywa, o di i ra sere bane kari, a wa sete ke di. Yalli Rajaba ya ɲi sawa, ma Rabi'u ya ɲi wa, basana xason jaten binŋo tari, xason jate serunta me kitna di, ken piti o kurumbay. Yalli xaso ibnu laylatin aw laylatayn, wuro kena wurun billahi wa ma wuru hana ɲani. Ila me soxadi. Aywa, ginda ga ɲa Rajaba di, kini xaso haramunten ŋa de. Ke birenŋa silaminu ɲi me ti. Aywa, kayirundu silaminu nda. Xaso horomante be ga wono kendi, a ga ra ken digandi. A ra ɲa xason sigi. Bon, ken digame, a ro silaminu ɲonkindi. Ken ga ndayi, o ra ho buriɲa. Wa iddu min ta xasenŋo Rajaba hurumaxunŋa. I wa an tirindini Alla fare, xaso horomanten xibare. Qitalin fihi. Yalli gajaŋe wo xaso horomanten di wa? Qul. An ŋo tini dangani. Qitalun. Gajaŋe wo. Fihi. Xaso horomanten di. Kabirun. Himbi ga n xora moxo sire ken kira. Aha. Wa saddun. Wa saddun. Kini mutadawunŋa ma'a linnas. A do kabaye wo xaso horomanten di. Fi sabilillahi. Baka Allahu Taala dinan killen ŋa. Wa kufrun. Aywa, a do kafiraxu. Bihi. Aywa, ti Allahu Taala, awa dinan ŋa. Wal masjidi. A do, aywa, kabande baka misiden ŋa. Al harami. Ken ga ni misire horomanten ŋa. Wa ikhraju ahlihi. A do misire horomanten dunkonun bugundinden ŋa. Minhu. Awa misire horomanten di. Akbaru. Ke birenŋa ku be ya hayi ke kabande. Baka Alla killen ŋa, kahiraxu ti Alla yi, misire horomanten dunkonun bugunde a di, silaminun kabaye baka rono misire horomanten di, ku be ya hayi ke akbaru. Ku wa n xora junubu ya inda Allah, Allahu Taala maxandini. Dinanta, awa kahiri kallen ŋa, xaso horomanten di. Ke ki dangani. Yalli gajaŋe wa di wa, o kun ta tu gajaŋe ta di, ti naam. Ti gajaŋe wa di. Wa xaso horomanten gajaŋe ɲagande ga n xori maxa. I kun ga wo a wa rono serundo Alla dinan naxa. Ken na n xora xaso horomanten gajaŋe ŋa. I kun kahiraxu. Ken na n xora xaso horomanten di, a do dingira horomanten di, dina xaso horomanten gajaŋe ŋa. I ɲaye na Alla faren do sahabanun bugundi Makka jakoya. Ni bugi taxuranun ŋa. Ken na n xora Alla maxa dinanta xaso horomanten gajaŋe ŋa. Ginde ga wo ho xore ɲamundana ken toxono, i na ku toxono hina. Himbe ga n xora ken ɲa hina. Bisimilahi. Wal fitnatu, a ti hilla kapen xa. Akbaru. Ken be ga na n kun gollen ŋa Makka non ŋa, awa ndoxu sennen ŋa xaso horomanten di. Ken ɲa n xora, minal qatli, dinanta kahirin kallen ŋa xaso horomanten di. Ginda a ga wa mundana ho xore, himbe ga n bononta ya toxono. Ke wure a xara joppa hilla kapen toxen ŋa hina.